Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Selaweuet beuriring saleuem keupada junjungan geutanyoe, Pangulée geutanyoe Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram pada Al-Mukarram Abu Imum Syik Masjid Pasi, Abu, dan Abu Imum Syik di masjid geutanyoe nyoe, dan seluruh gurée-gurée kamoe, dan gurée aneuk kamoe, seluruh gurée kamoe nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak dari Muspika, Bapak Mukim, Teungku Keuchik dan Teungku Imum, dan seluruh gurée-gurée kamoe, ureuëng-ureuëng tuha kamoe, tokoh-tokoh kamoe, dan seluruh para hadirin dan hadirat nyang ulôn tuan muliakan. Bak uroe nyang mulia nyoe, geutanyoe taikot sunnah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Kemudian nabi-nabi nyang awai, Nabiullah Sulaiman dan Rasulullah neubangun Ka'bah, dan watée neubeurangkat u Madinah, trok u Madinah pih neubangun masjid dalam jangka 20 uroe. Nyoe meunan sunnah peugét masjid nyoe, sunnah rasul-rasul geutanyoe. Teuma dalam peugét masjid nyoe peunteng that persatuan. Geutanyoe hana gét persatuan, treb lheueh, meunyoe gét persatuan siat ka lheueh. Dawa hana masalah, cukup gét. Masjid kamoe di Blang Dieng di sideh, yue lôn. Dawa sabe-sabe peugah, "Ku dawa meuleulebi." Meunyoe po nyoe seutusak ilong, adah lalu lôn sapeue cit, nyan padub tusak. Po jih ilong dah hana jeuet nyan, batée bak lôn lôn tanggong. Jadi, dawa jeuet-jeuet ie kheng-kheng. Jadi, nyang ban meuraya Rasul, dawa-dawa kheng-kheng. Jadi, siat ka lheueh. Hana trok dua thon. Ya, jadi nyang meunan nyang cocok geutanyoe. Ngon dana tamita, pih tamita, nyang takorban keudroe pih sama-sama. Mudah-mudahan kheun takeubah keudroe watée singoh di uroe Yaumil Mahsyar, watée tamoe na soe peuiem. Ureuëng nyang bangun masjid di dalam dunia geubangun rumoh singoh dalam syeuruga lé Allah. Meunan cit di uroe Yaumil Mahsyar, watée taklik, yue jimeurang lé Allah keu titi siratal mustaqim. Klik mandum. Teungoh klik nyan, troh Jibril, pakon klik? Allah Taala geuyue meurang, jimeurang titi siratal mustaqim bak kamoe. Geutanyong lé Jibril, "Watée gata lam dunia jimeurang laôt ngon peue tajak?" "Ngon kapai." Soe nyang na bangun masjid? Ék lam masjid. Troh lagée troh kapai. Nah, nyang keunan laju ék bagah-bagah geupeusila lé Allah, keudeh u pintoe syeuruga. Nah, di geutanyoe nyang bangun masjid nyoe, watée taklik na geupeuiem keu singoh. Di ureuëng hana tem bangun masjid walau nyang beukot, nyan hinan barô peunyesalan. Di gob jibangun, jih balaba, di tanyoe tangieng, ka keumeurok nyan, di roh mubekot, leubeh-leubeh lom. Ya, jadi meunyoe meunan, nyoe keuh seumpat raya. Jadi meunyoe meunan, dalam membangun nyoe penting persatuan. Allah Taala neupeuleumah contoh rasul Geuh keupada geutanyoe di antara rasul 25, Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Watée Nabiullah Sulaiman neujak, Nabiullah Sulaiman trok bak basa cicém neupeurunoe lé Allah. Watée jidong cicém dikeue Nabiullah Sulaiman, geutanyong bak ureuëng nyan, "Kana tapeu?" "Hana, ya Rasulullah." Jipeugah lé cicém nyan ka lheueh tadeungoe, "Lôn pajoh makanan, ya Rasulullah, mangat udeb, kon udeb untuk makan-makan." Geubri raseuki lé Allah teungoh udeb, tapakék, beujeuet tapakék keudeh lom. Kon udeb untuk makan-makan. Meunyoe nasib ladôm, nasib ayam potong. Pajoh makanan, minum, nyan. Pajoh toh, dia nyan dipotong teuk. Hana tujuan. Tapi geutanyoe manusia kon meunan. Bék nasib ayam potong. Meunyoe kheun sidom Nabiullah Sulaiman, cicém nyoe, bék udeb untuk makan-makan. Ya, tapi bagi tanyoe, bék udeb untuk makan-makan. Persiapan nyoe, geutanyoe akan tawoe u nanggroe nyang keukal abadan abadi, di sideh nyang keubiet-keubiet. Keumudian Rasulullah teungoh neujak, Nabiullah Sulaiman, Nabi Rasul, geutanyoe Nabiullah Sulaiman alaihissalam, neudeungoe teuk pidato sidom. Ya. Hai, watée kheun lé raja sidom, "Hai sidom raya, rakyat lôn. Tamong geutanyoe lam umpung, geutanyoe binatang ubeut. Sigoe sabab teuk Nabiullah Sulaiman ka teurimong geutanyoe akan geujak, kon geujak ilang nyang tanyoe, gobnyan geujak keu teuntra-teuntra gobnyan jiduek kuda. Kon geujak bloe geutanyoe, meunyoe meunan geutanyoe tamong lam umpung, geutanyoe binatang ubeut." Geudeungoe lé Nabiullah Sulaiman, neukheun, "Ya Allah, neubi lôn syukur nikmat Droeneuh." Ya. Jadi, watée nyan, peue geupeuleumah teuk sidom sampoe na surat sidom, karena di sidom teuh beuteumu ngon kawan kota mumat jaroe. Keusatuan nyan saboh si, na meukeusut mamèh. Nyang inoe, jak kalon pajoh ramé-ramé. Nyan, di tanyoe, keu ladôm teuh meutumpôk nyan bèk teupeue lé ureuëng laén. Nyoe ka na mamèh, tapi sidom kota geupeudeuh lé Allah, saboh jih teumeuneuk jak kalon pajoh ramé-ramé beusama. Nyan. Lheueh nyan, karena neukirém Rasulullah di masa zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah, geutanyoe tajak meunyoe hana taba peudeueng, ka hana trok tawoe, hana. Karena zaman meupaké-paké maén tinju dan sebagainya. Jadi, neubah sikap lé Allah, meunyoe meunan toh neupeudeuh sikap geutanyoe lagèe sidom beusatu. Cuman, nyan jinoe ka le that-that perubahan lagèe nyang tinggai lôn rasa ka gèt keusatuan geutanyoe. Cuma nyang na tinggai bacut teuk, hajat jahiliyah, bak soe? Bak mie agam, asai meurumpok ngon mie agam, teutap maén tinju, walaupun hana peunonton. Teungoh malam pih jadi, lam pukok uta jadi. Nyan sikap jahiliyah jameun, nyan bèk lé. Bah bak mie agam mantong. Tapi meunyoe nanggroe gampông geutanyoe na meutai tameungon na sikap mie agam nyang hase tapeugah teupeu. Nyan, meunyoe na sama-sama beukompak tanyoe pinah sikap mie agam. Nyan, po cit peusatuan. Nyan. Peusatuan nyoe kon makna trok Pak Kapolsek, Pak Camat jak kueh nyoe ka. Wajéb geutanyoe masyarakat tasumbang, takueh, tatumpat, takeureuja keudroe. Di Bapak laén cara lom. Kota nyang jeuet-jeuet lé di kabupaten. Ka jeuet. Meusti kamoe na meusti di Biara Barat. Piléh bacut ngon kamoe. Nyan, kan salah saboh bantuan meunan. Meunan cit ngon DPR geutanyoe. Ngon gobnyan meunan cara tabeusatu. Di ureuëng mudah peungalaman ngon peungalaman, mudah ulèe ngon ulèe, mudah hareuta ngon hareuta. Ha, mudah teunaga ngon teunaga, nyan kheun peusatuan. Ha, kon teuh kheun peusatuan, beusama-sama keureuja kon. Beukeureuja sama hana saban ngon sama-sama keureuja. Bèk tajak kalon Abu, nyoe Abu nyan tayo lok lam lueng ka sama keunyan kan kamoe na. Ya? Buat droe nyan talakée nasihat, peutuah-peutuah dalam beusatu geutanyoe. Ya. Jadi, meunyoe, meunyoe meunan udép geutanyoe sigala hal beurhasil, ulôn di bidang agama bak tambangon nyoe ngon persatuan. Ngon persatuan nyoe kheueh teuka lom Nabiullah Sulaiman ka trok watée seumahyang dalam peurjalanan, ya, neuhôi tok-tok beuragoe, tok-tok beuragoe, tok-tok beuragoe, "Na lôn, ya Rasulullah." Ci kalon teumpat na, toh na ié. Ci kalon disayang keunoe, disayang keudeh, "Nyoe na ié, ya Rasulullah." Ya. Jadi, nyamban mata tok-tok beuragoe. Neuhôi na Rasulullah, "Jén, jén, syaitan." "Na kée, ya Rasulullah." "Keupeue na kée, ya Rasulullah?" "Kakueh ié siat, beuideuk-biet, beuseugra lagée ié pancuran geutanyoe beulipoh." Seuru pakai jih. Nya, Nabiullah Sulaiman nyang meunan nyang leubeh bak gob pakai. Ha. Hai tok-tok beuragoe kan kon ureuëng. Tapi leubeh bak jih pakai. Ha. Di geutanyoe sampai na bak na sama-sama teuhoreumat tu ureuëng leubeh sama bapak, sama teungku, sama gurée. Hana meuharab-harab. Nya, nyoe nan nyamban beusatu geutanyoe. Nabiullah Sulaiman nyang leubeh bak gob pakai. Boh jén kon syaitan nyang keu musoh, tapi ngon yue pakai beuna ié seugra ngon tueng duek. Di tanyoe meunyoe roh tameungon ngon jén, makai jén. Nabiullah Sulaiman, jén nyoe ataupun jén musoh, keupeue na pakai ngon ibadah, ngon tueng duek. Ya, meunyoe meunan, sikap geutanyoe nyang leubeh bagus pakai, walau sama-sama teuhoreumat teuh. Geutanyoe carông nyoe meuribée macam na carông, tapi hana sama. Ya, hana sama. Takalon teuk kon meucéh di gampông inoe, dak di pusat meunan cit. Boh di, bék jiôh roh jih. Lheueh abéh masa Pak Harto soe gantoe? Pak Habibie. Watée nyan katanya, Pak Habibie bukan awak kita. Tinggal dari presiden. Pilih lain. Ya, bukan. Nyang meuningka hana masalah. Tapi peungalaman gobnyan jithée lé donya untuk teknologi, jeuet peugah pesawat terbang segala-gala jeuet. Ha, bukan awak kita. Ikeu lé Jerman jih hana. Neucarông jak keunoe. Jih di Jerman, ha, ubé na ureuëng carông ka hana peugah keu awak droe, awak luwa jak keunoe. Pakon han jaya nanggroe, ureuëng carông nyang pakai geutanyoe, ureuëng carông hana jeuet tapake. Tapi dah teumata woe lupieng. Padahai seukira jeuet tapake, Pak Habibie nyoe. Jithée pabrik pesawat di Rusia. Kan nyan, tapi geutanyoe nyang meunan. Ya. Jadi, meunyoe meunan, dak meudeh. Oh, hanjeuet peureuseue, hana masalah. Tapi droeneuh Pak han kamoe peureulee. Jurusan droeneuh nama nyan, keu nyang meunan lam persatuan. Ya, jadi, meuribée ureuëng macam, meuribée carông. Meuribée macam carông. Carông bak tanyoe hana bak ureuëng laén, tapi carông laén hana bak geutanyoe. Tapi, nyoe sama-sama meuhoreumat, ya. Jadi, meunyoe meunan, dak di gampông kon meunan cit. Geutanyoe bék ureuëng carông, bék peuleueh. Pakon han jaya nanggroe gob? Ubé na ureuëng carông pakai jih. Geutanyoe, walaupun ka awak lam neugara, ureuëng luwa pakai. Tanyoe ureuëng droe teuh hanjeuet tapake. Ya. Meunan cit, takalon neugara Singapura, 40 boh Singapura, saboh Aceh. Ureuëng leubeh peureulee peunduduk Singapura ngon di Aceh. Jadi di Aceh 5 juta nyan, di Aceh kan 5 juta 6, 5 juta 8. Kuci igop, ureuëng kaya, ubé na ureuëng kaya, jitapong. Karena hasil jiteumé ngeurasa kekayaan negara ngon ureuëng kaya. Nah, meunyoe nan geutanyoe bék peuleueh ureuëng carông dan bék peuleueh ureuëng kaya. Bék peuleueh geutanyoe masyarakat sama-sama ka bersatu, siat tameungon ka lheueh. Ya. Meunyoe hana harab-meuharab, ulôn tuan na lôn jak leutak batu peutama saboh gampông ka 12 thon, hana jeuet pakai lom nyan teumpat nyan, karena sumber nyan keumeunang. Ladôm pakai, ladôm maén tinju na, meunoe ladôm maén tinju ngon babah, tapi hana jeuet tamato keu lagée nyan. Tapi meunyoe geutanyoe bersatu, peue nyang taneuk beuet berhasil. Nah. Keumudian tapeugah tok-tok beuragoe bunoe lom. Saboh watée neukheun lé Nabiullah Sulaiman teungoh neujak, jih teungoh peutok-peutok kayée. Tok-tok beuragoe, awas, aneuëk miet teungoh seungkaren, bék enteuk lôn kalon lam jaroe aneuëk miet. Ya Rasulullah, aneuëk miet meu'én-meu'én, meunan na teupeue sapeue aneuëk miet. Aneuëk miet meu'én-meu'én. Ya, keudeh, na sana ya kan woe Nabi Isa, ka lam jaroe aneuëk miet. Nyan, jih tanyoe hana jeuet remeh naseuhat. Padahai nyang ina ié lam tanoh, minyeuk lam tanoh itupat. Tapi trok bak tareng nyan hana, karena hana jeuet remeh naseuhat. Bak remeh naseuhat, nyan keuh nyang hina Allah, ya Rasulullah, hana minyeuk mak emang pun itu kuat Nabi. Ya, bah ini tu pun rupanya, watée neuwoe Nabi Sulaiman, ya, kan ka lôn peugah saboh beuragoe. Ya Rasulullah, hidayah klik. Meunyoe qada qadar ka trok mata buta, geulinyueng klo, ya Rasulullah, klik bak Rasulullah, bak Nabi Allah Sulaiman. Nabi Allah Sulaiman neubloe lom bak Nabi. Jeuet tanyoe bék sagai-sagai remeh naseuhat. Ya. Kupeue deuh kalon minyeuk lam tanoh, tapi bak remeh naseuhat, tareng nyang iteue lé aneuëk miet, trang han deuh lé. Ya, geutanyoe meunyoe taremeh naseuhat meunan peubandingan. Ya. Jadi meunyoe meunan, watée taikat bata, taikat beusoe, kong jih seumén beugét masak, lumpur beugét padu, nyan kong. Tapi nyang leubeh penting lam kong nyoe keuh persatuan. Ha, meunyoe kong persatuan, gét persatuan. Ya, karena gét persatuan hana beujih lam gampông jih tamita dana. Kaidah peugét masjid dan atau bangun dayah, keubah utang dulu. Meunyoe hana utang, tacok bak ureuëng kaya. Takeubah péng di sinan, nyan paké preh. Atau hana peucaya meupeucaya. Watée takheun ban takeubah le péng, muhan nyan gak nyan, simuhan bak ia breuh cit modal sikat tabi lé tanyoe. Nya. Padahai beubeureuséh jeuet, teutap na haba nyan. Takeubah bak ureuëng gasien, takalon cit ureuëng gasien pun geupajoh sikat tajak-jak modal awak nyan. Ci keubah utang dulu. Ha? Ya. Geutanyoe hana meucok watée kalon na keunan. Oh, nyoe. Ho, hana peue seunang ho habéh. Lam kulit nyoe, nyoe sekian, sekian, sekian. Ka hana dawa lé geutanyoe cukup aku nyoe lé utang. Karena kamoe ho habéh. Meunan cit geubayeue. Ha, soe ka trok jakeuet di kota Bandar Labu. Geutanyoe na jan, di biara na utang masih. Na ni. Ha. Na lé. Meunyoe pat na bak lé bacut, siap na 50 juta ka lé. Jadi, meunyoe na takeubah utang, na soe bayeue. Tapi meunyoe hana takeubah utang, hana soe bayeue. Ha, geutanyoe, meunyoe hana, meunyoe takeubah péng lagée haba nyoe, teutap na paké. Takoh takalon masjid nyang le dana. Kadang-kadang meuseunoh-seunoh dak lakée duek keu menteri, menteri agak harap keunan. Keunan belanjanya. Tapi nyoe takeubah utang, geutanyoe bersih. Ha, di ureuëng luwa pih soe geutanyoe nyang ka trok jakeuet, jeuet geubantu. Untuk saya geucok jih seunih warim. Ya, walau tanyoe inoe di kota Pantai Labu, ka tapeugah bak ngon-ngon nyang jeuet jih. Nyoe, bak tacok usoe tapeugah. Hana payah tapeugah ka sekian cit ka kalon keudroe duna lé utang. Jadi, mudah-mudahan deungon gét utang nyoe, deungon gét persatuan nyoe, peunteng peucaya meupeurcaya, insya Allah hana treb tameubangun. Tapi meunyoe hana takeubah utang, nyang peurtama geutanyoe hana gét keusatuan, lheueh nyan hana meujaleueh. Duna ék tamita, tapi nyoe deh ka ramé-ramé ngon nan teuma. Nyan sabab jeuet geubayeue ngon seutingah utang sibagian ureuëng. Jadi, baté ulôn tuan nyoe keuh geutanyoe lam persatuan nyoe beugét meuhoreumat-meuhoreumat, jaga-menjaga, mandum geutanyoe na leubeh. Tapeugah meunoe. Sidroe teungku, uroe jih meunyoe jameun. Abu jinoe na utang 50 gram méuh, tanoh 200 meter teuk keu wakaf. Utang jih bila dah. Nyan jinoe na utang 50 gram méuh. 200 meter teuk. Nyoe utang ju jak-jak nyan lakée utang beu le. Utang 200 juta. Ramé ureuëng bayeue insya Allah. Tapi nyoe hana tapeutang, meunai tapeupah péng peucah bak dot. Nyoe ulôn peugah, peunteng that hormat, meuhormat, persatuan beugét jaga. Ha, lôn tuan peugah keujadian masa Belanda jameun. Pimpinan uroe jih soe? Teuku Chik. Teuku Chik akur ngon masyarakat. Uroe jih keu le bui ngon le uteuen. Uroe Ahad na meuseuraya jak lét bui. Watée jak lét bui, Teuku Chik cukut beusama ngon masyarakat. Man Teuku Chik kan pakèk seupatu. Watée nyan kheun lari nyan, lheueh teuk bui, lari bui agam raya. Di ureuëng laén cukée gobnyan seupatu bak kaki ureuëng laén. Ureuëng laén kabeh mandum cukée. Di gobnyan sidroe uteuk nyan. Soe nyang bantu gobnyan? Asèe. Jitajoe asèe 15 boh nyan, 15, 30 boh nyan. Nyan keuh, bèk tapike jih gob asèe. Tapi nyan seulamat nyawöng deungon jih. Di sajoe ka seumeue keudeh. Atau ada waktu terkira musuh. So nyang bela gata? Rupanya nyan meunan jadi, ngon persatuan juga menjaga nyan meunan. Insya Allah. Alhamdulillah, mantong leubeh kureueng terjemah. Doa talakèe bak Al-Mukarram Abu, izin pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أنزل الرحمة والبركة والسلامة والعافية والمغفرة علينا وعلى جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم سلمنا من آفات الدنيا وفتنتها ومن عذاب الآخرة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم.